एह् क्हानी उस बेले दी ऐ जिस बेले इस दुनिया च किश बी नेईं हा। जेह्कियां चीजां अज्ज अस अपने अग्गें पिच्छें दिक्खने आं, उंʼदे चा किश बी नेईं हा, सिर्फ परमेसर गै हा। परमेसर अज्ज ऐ, पैह्लें बी हा, ते उʼन्नै हमेशा गै रौह्ना ऐ। उʼन्नै सारें थमां पैह्लें सुर्ग ते धरत बनाए। फ्ही उʼन्नै सुर्गे च रौह्ने ते उʼदी सेवा करने गितै मते सारे सुर्गदूत बी बनाए। ओह् उʼदी महिमा करदे ते उʼदे हुकमें गी मनदे हे। परमेसरे उʼनेंगी अपनियां-अपनियां जिम्मेवारियां बी दित्ती दी हियां, किश सुर्गे च ते किश धरतिया उप्पर बी। लेकन शुरू सा गै किश सुर्गदूतें परमेसरे दी गल्लें गी मनना बी छोड़ी दित्ता ते अपनी मर्जिया दे रस्ते उप्पर चलना लगी पे। इʼनें सुर्गदूतें दे इस मंदे कम्में दे कारण परमेसरे एह् फैसला कीता कि ओह् इक ध्याड़े उʼनेंगी जरूर सजा देग ते सुर्गे चा बाह्र कड्ढी सुट्टग ते नरके दी अग्गी च पाग। एह् उʼऐ सुर्गदूत हैन जेह्के अज्ज साढ़े च भूत प्रेत बनियै फिरदे न ते माह्नुएं गी परेशान बी करदे न। इʼनें माड़ियें आत्में दा इक प्रधान बी ऐ, जिसी अस शतान गलाने आं, कि जेह्का उʼनेंगी चलांदा ऐ। ते उʼदा कम्म इʼयै ऐ कि माह्नुएं दे मनें चा परमेसरे गितै बचारें गी चोरी करी ले ते उʼनेंगी नास करने दी ओह् कोशश करदा ऐ। शतान म्हेशां झूठ गै बोलदा ऐ, की जे सच्च तां उʼदे अंदर ऐ गै नेईं। ओह् एह् चांह्दा ऐ कि जिʼयां ओह् अप्पू परमेसरे दे खलाफ ऐ ते उʼन्नै परमेसरे दी गल्लें गी मनना छोड़ी दित्ता दा ऐ, उʼआं गै परमेसरे दे बनाए दे सारे माह्नू बी परमेसरे दे खलाफ होई जान ते उʼदी गल्ला गी नेईं मनन। पर परमेसर तां ओह् ऐ कि जिʼन्नै इस संसारे गी बनाया।